Сайн байна, хүндэтэ шагнагшад. Минии нэрэ обог Ошоров Сергей Гармаевич, педагогикын эрдэмэй кандидат, доцент, Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин Зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин буряад болон эвенк хэлэ бэшэгэй кафедрын кафедрын даагша. Мүнөөдэрэй лекцимнай сэдэб гэхэдэ буряад хэлэнэй хүгжэлтэ ба мүнөө үеын байдал тухай. Энэ танай анхаралда хадаа энэ буряад хэлэмнай яажа хүгжэн байнаб, тиихэдэ ямар шатануудые гараһан байнаб, тиихэдэ һүүлэй үедэ ямар ажал хэгдэнэб гэжэ таанадта мүнөө би хөөрэжэ үгэхэ һананаб. Энэ элидхэлээ Чимит-Рэгзэн Намжиловай бэшэһэн дүрбэн мүрөөр эхилхэ һананаб. Эхын һүнэй һайхан амтантай, эльгэ зүрхэндэмнай орожо шэнгээшэ. Түрэл хэлэн булта гамтай л, түрэл үгэ нандин баялиг гээшэ. Бүмбэрсэг дэлхэй дээрэ ажаһуудаг ямаршье арад зон өөрын хэлэтэй. Манай түрэл хэлэн хадаа буряад хэлэн болоно. Түрэл хэлэмнай уян зүлгэ эхын зүрхэнһөө, урин намдуу сэһэн сэдьхэлээ дуулдажа, арюун баян хэшэгтэй гээшэ. Бидэ энэ бүмбэрсэг дэлхэй дээрэ буряад яһатан байһандаа омогорхонобди. Арад бүхэн өөрынгөө хэлэ нандинаар хүндэлэн ябаха ёһотой. Уг гарбалтай, үбгэн буурал аха заханарнай үлзы һайхан эрдэни буряад хэлэеэ мүнөө болотор манда дамжуулжа ябаһандань бидэ баяртай байнабди. Нандин хэлэеэ гамнажа, сахижа, нягта наринаар хандажа, арад зондоо аша туһыень ойлгуулжа ябаха мүнөө үедэ бидэнэй ехэ нандин үүргэ болоно гээшэ. Хэлэн хадаа ухаан бодолтоймнай сэхэ холбоотой. Ямаршье үндэһэнэй яһатанай танигдаха нюур, бэе даанги байха гол шэнжын нэгэн тэрэ үндэһэтэнэй хэлэн соёлынь гээшэ. Эдэ хоёроо алдабал, үндэһэтэн байха эрхэгүй болохо. Эртэ сагһаа хойшо Байгал далай тойрон ажаһууһан буряадууд өөрынгөө үндэһэн хэлэ, арадайнгаа аман зохёол һайса хүгжэн ерэһэн түүхэтэй. Агуу ехэ хубисхалай хойшо манай буряад хэлэн мүнөө болотор хүгжэнэ. Хори буряадай хэлэн дээрэ бии болоһон литературна хэлэмнай 100 жэлдэ өөрынгөө үүргые гол түлэб дүүргэнэ. Энэ хэлэн дээрэмнай эрхим һайн зохёолнууд бэшэгдэнэ. Аман үгын үльгэр домогуудшье хэблэгдэнэ. Хүн бүхэнэй урган хүгжэлтэдэ арадай хэлэн ехэ нүлөө үзүүлнэ гээшэ. Саг жэлэй ошохо бүри түрэл хэлэмнай хүгжэхэ ёһотой. Мүнөө үедэ буряад хэлэнэй үүргэ, тэрэнэй хүгжэлтэ тухай асуудал табигдажа, ехэ ажал хэгдэжэ байһаниинь һайшаалтай. Манай Буряад уласта жэл бүри буряад хэлэнэй һайндэрнүүд үнгэргэгдэдэг боложо байна гээшэ. Бидэ, буряадууд, хадаа энээниие заатагүй ойлгожо, өөрынгөө хуби оруулха болонобди. Мүнөө саашань хадаа энэ манай буряад хэлэнэй хүгжэлтын шатануудые хаража үзэе. Монгол хэлэнүүд хадаа эртэ сагта алтай хэлэнэй таһарһан гэжэ мэдэнэбди. 13-дахи зуунай эхиндэ монгол угсаатан нэгэдэн, Ехэ Монгол улас байгуулагдаба. Тиигэжэ ниитэ монгол аман ба бэшэг хэлэнэй эхин табигдаһан түүхэтэй. Хожомынь Ехэ Монгол улас мүхэжэ, олон монгол угсаатад бэеэ дааһан арадууд боложо, монгол бүлын 10 шахуу хэлэн бии болоо. Тэдэнэй тоолол иимэ байна: монгол, буряад, хальмаг, дагуур, дунсян, баоань, монгор ба монгол хэлэнүүд. Ехэ Монгол уласай мүхэхэдэнь монгол угсаатад бэеэ дааһан амяараа арадууд болохо замда ороһон байна. Буряадуудай элинсэг хулинсагууд эртэ урда сагһаа Байгал далай тойрон ажаһуудаг байгаа гэжэ мэдэнэбди. 17-дохи зуунай үедэ буряад угсаатад Ородой гүрэндэ ороһон юм. Энэмнай түүхэдэ бэшээтэй ха юм. Тэрээнэй хойшо буряад угсаатан анханһаа байһан ниитэ хуушан монгол хэлэн дээрэ тон өөрын зохёолнуудые бэшэдэг боложо, олон бэшэгэй хэлэндэнь буряадай аман хэлэн нилээд ехэ нүлөө үзүүлһэн байна. Тиимэһээ үндэһэн буряад литературна хэлэнэй эхи табигдаһан сагынь гэхэдэ, 17-дохи, 18-дахи зуунай үе гэхэдэ алдуу болохогүй. Буряад арад хуушан монгол хэлые өөрынгөө хэлэндэ улам ехээр тааруулан, тэрэнээ бүри 1930 он болотор хэрэглэһэн түүхэтэй. Энэ хэлэн дээрэ хэрэг хүтэлбэриин дансанууд, хуулиин тогтоолнууд, түүхын бэшэгүүд, арадай аман зохёолой найруулганууд болон уран зохёол бэшэгдэһэн, мүн хэблэгдэһэн байна. Үшөө тиимэһээ 1930 онһоо буряад бэшэг латажаруулагдаһан, алфавитта оруулагдажа, хуушан бэшэгэй дүрим хэлэгдэһэн. Мүнөөнэй шэнэ бэшэгэй хэлэлгэ, яряанай хэлэлгэ хоёрой хоорондохи илгаа бага болгогдон, зоной бэшэг мэдэхэгүй ябадал усадхаха, һургуулида зааха хэрэгтэй ехэ болон боложо үгэһэн байна. Гэбэшье энэ үедэ мүнөөнэй буряад литературна хэлэнэй һуури ямараар табигдахаб гэһэн элдэб олон шиидхэбэринүүд гаража, түрүүн халха монгол, удаань сэлэнгын гү, али урда буряадай саалаһан диалект гол болгон баримталан, һүүлэй, һүүлэй үедэ зүүн буряадай гү, али хориин һаалаһан диалект дээрэ һууршуулха гэжэ хэлсэһэн байна. 1939 онһоо буряад литературна хэлэн кириллица гү, али ород алфавит дээрэ буряад һ, ү, ө үзэгүүдые нэмэн хэрэглэжэ эхилбэ. Энэ сагта алфавит болон бэшэгэй дүрим, литературна хэлэнэй һуури, литературна хэлэтэй болоһон байна. Дээрэ хэлэгдэнэй харахада, манай бэшэгэй литературна хэлэнэй хүгжэлтэ хадаа иимэ шатануудые гараһан байна. Нэгэдэхинь хадаа энэ ниитэ монгол бэшэгэй хэлэн болоно. 13-дахи зуунһаа эхилэн 17-дохи зуун жэл хүрэтэрхи бэшэмэл зохёолнууд эндэмнай хабаатай болоно. Хоёрдохинь хадаа аман буряад хэлэнэй нүлөөдэ ороһон хуушан монгол хэлэнэй шата болоно. Энэ хадаа 17-дохи зуун жэлһээ 20-дохи зуун жэлэй 1930-аад он хүрэтэр буряадуудай бэшэһэн зохёолнуудтай хабаатай болоно. Гурбадахинь хадаа литературна хэлэнэй буряад арадай хэлэндэ үндэһэлһэн шата болоно гээшэ. 1930-аад онуудһаа мүнөө болотор бидэ энэ литературна хэлэн дээрээ хөөрэлдэжэ, ном һудар гаргажа байна гээшэбди. Саашань хэлэхэдэ, буряад хэлэнэй бэшэгэй дүримүүдые гуримшуулха, лаблаха, нэмэхэ шухала тухай, дэлгэрэнги дүримүүдые зохёон найруулжа хэблэн гаргаха шухала тухай 1953 ондо болоһон хэлэ бэшэгэй конференци дээрэ, буряад литературна хэлэнэй хүгжэлтын хойшолуулагшагүй асуудалнуудаар болоһон зүблөөнүүд дээрэ, мүн «Буряад үнэн» сониндо, элдэб сэтгүүл, номууд болон статьянуудай суглуулбаринуудта хэлэгдэһэн байгаа. Юундэб гэхэдэ, энэ 30-аад онуудһаа эхилжэ, манай буряад литературна хэлэнэй дүримүүдые гуримшуулха олон асуудалнууд гараһан байна. Харин энэ ахамад эрдэмтэ хүдэлмэришэ, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, профессор Лубсан Доржиевич Шагдаров 1958 онһоо 1961 он болотор олон талатай шэнжэлгэ ехэ ябуулжа, дэлгэрэнги дүрим зохёон бүтээһэн байна. Нарижуулан һайжаруулагдаһан, харин зарим ушарта шэнээр зохёогдоһон буряад бэшэгэй тэдэ дүримүүдынь хэлэ бэшэгэй эгээл хүндэтэй шэнжэлэгшэд болон учебнигэй авторнуудһаа бүридэһэн Цыбик Бобович Цыдендамбаев түрүүтэй орфографическа комиссиин олон тоото зүблөөнүүд дээрэ тон нарин тодорхойгоор зүбшэн хэлсэгдэһэн юм. Энэ ехэ хүдэлмэриин эсэстэ бэшэгэй шэнэ дүрим бүтэжэ, 1961 оной декабриин 26-нда Буряад АССР-эй Верховный Советэй Президиум тэрэниие баталһан юм. Удаадахи 1962 ондо тэдэ дүримүүд орфографическа толитой хамта нэгэ ном болгогдожо хэблэгдээ юм. 1961 ондо бүтэһэн эдэ дүримүүд яһала һайнаар хэгдэжэ, буряад бэшэгэй дүримэй олон талые хараад абажа, тэрэниие дахяад шэнэлхэ хэрэг удаан гараагүй байгаа. Тэрэ гэһээр олон жэлэй туршада буряад бэшэгэй дүримэй асуудалнууд хэдэн дахин зүбшэн хэлсэгдээшье һаа, тэрэниие ехээр хубилганай хэрэггүй гэжэ хэлсэһэн байна. 1998 ондо «Буряад үнэн» сониной майн 19-дэхи дугаар хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, профессор Дашанима Доржиевич Доржиевай «Буряад хэлэ бэшэгэй үндэһэн тухай зарим тэды ажаглалта» гэһэн статья толилогдожо, нэгэ ойлгосо тэмдэглэдэг үгэнүүдые амяарынь бэшэхэ гэһэн 1900 61 ондо абтаһан дүримүүдые автор тэрээн соогоо эрид шангаар шүүмжэлһэн байна. Энээнтэй дашарамдуулан Дашанима Доржиевич 1939 оной тобшо справочнигай энээндэ хабаатай дүримые хэрэглэжэ, мүнөөнэй бэшэгэй дүримдэ тэрэниие оруулха гэһэн дурадхал оруулһан юм. Тэрэ дүримынь ямар бэ гэхэдэ, эрдэмтэ иигэжэ бэшэнэ: нэгэ ойлгосо тэмдэглэжэ, нэгэ бүтэн гэжэ харагдадаг хоёр үгын хабсаралые хубилдагшье, үгышье байгаа һаань, сугтань бэшэхэ хэрэгтэй. Тиихэдээ аялгануудай тааралдал баримталдахагүй гэжэ хэлэһэн байна. Жэшээнь, ямар зохёол, ямар жэшээнүүдые хэлэнэ гэхэдэ, уран зохёол, үхибүүн, модо бэлэдхэл, бута сохилго, ябаагүй, ажахы, олониитэ гэхэ мэтэ болоно. Саашань хэлэхэдэ, парна эжэл үгэнүүд амяараа бэшэгдэхэ гэһэн байна. Дурсагдаһан статьягай толилогдоһоной һүүлээр удангүй орфографическа комиссиин суглаан зарлагдажа, Дашанима Доржиевич Доржиевай статья болон элидхэл ехэ үргэнөөр зүбшэн хэлсэгдэһэн байна. Үнэхөөрөө буряад литературна хэлэндэ олон бүридэмэл орёо үгэнүүд бии болоо. Тиигээд тэдэ ород хэлэнэйхидэл нэгэн бүхэли боложо ниилэлдээгүй гэжэ үгэ хэлэгшэд тэмдэглэһэн байна. Тиимэ үгэнүүдые сугтань бэшэхэ гэһэн дүрим хэрэглэхэ гээшые тэдэнэр буруушаагаа. Юундэб гэхэдэ, иимэ иигэжэ бэшэдэг болоо һаамнай, буряад хэлэнэй зарим шухала жама ёһонууд эбдэхэ байна. Жэшээнь тоолжо хэлэбэл, иимэ байна. Нэгэдэхеэр, тон олон абяан болон үзэгүүдһээ бүридэһэн үгэнүүд угаа олон болохо. Жэшээнь, ухаалан зохёогшо. Ородоор хэлэхэдэ, изобретатель. Уралан нарижуулагша, рационализатор. Паровоз бүтээлгын, паровозостроительный гэхэ мэтэ. Хоёрдохинь, иимэ үгэнүүдэй дунда хубинуудайнь уулзахада аялган болон хашалганай таагүй холбоон бии болохо. Жэшээнь, эхэ орон, родина, паровоз заһабарилгын, паровозоремонтный, эхэ орон тухайда хэлээб, хэмэл одон, искусственный спутник, станок хабсаралгын гэхэ мэтэ. Эдэ жэшээнүүдые харахада, буряад хэлэнэй үндэһэн шухала хуули ёһон бологшо аялганай тааралдал иимэ бэшэлгэтэй олон үгэдэ эбдэгдэхэ байна. Ута гэгшын иимэ үгэнүүдэй олошорходо, алдуунууд олоор гаргагдаха. Тэдэниие зүбөөр бэшэлгэ түбэгтэй болохо. Ушарынь хадаа тиимэ үгэнүүдтэ падежэй болон бусад залгалтануудые нэмэхэдэ, тэдэ бүри ута болохо байна бшуу. Жэшээнь хаража үзэе. Уралан нарижуулагшадайнгаа, уралан нарижуулагшанартаяа, хэмэл одонуудтайгаа, ухаалан зохёогшодоороо гэхэ мэтэ жэшээнүүдые хаража үзэе, үзэнэбди. Ушар иимэ хадань тус үгэнүүдэй олонхиие богони зурадалаа табижа бэшэбэл таарамжатай гэжэ үгэ хэлэгшэд һанамжалба. Жэшээлбэл, модо бэлэдхэл, алба хаагша, уран зохёолшо, уран зурааша гэхэ мэтэ. Энэ зүбшэн хэлсэлгын үедэ буряад бэшэгэй дүримэй зарим бусад асуудалнууд дурдагдаһан байна. 1998 ондо орфографическа комиссиин абаһан шиидхэбэриие дүүргэлтэ болгон, бэшэгэй дүрим буряад болон ород хэлэнүүдээр бэлдээд, тусхай элидхэл соо шэнэ оруулагдаха зүйлнүүдые дэлгэрэнгээр дэлбэлэн харуулха гэһэн даабари манай ИМБТ хэлэ бэшэгэй таһаг 1961 оной дүримэй авторта, ахамад эрдэмтэ хүдэлмэрилэгшэ, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, профессор Лубсан Доржиевич Шагдаровта болон эрдэмтэ хүдэлмэрилэгшэ, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй кандидат, мүнөө хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор Бабасан Доржиевич Цыреновта даалгаһан байна. Тиин бэшэгэй дүрим хоёр хэлэн дээрэ бэлдэгдэһэн, мүн амяараа элидхэл соо дефис табижа бэшэгдэхэ бүридэмэл үгэнүүд дэлгэрэнгээр харуулагдаба. Энэ хүдэлмэриин үрэ дүнгүүд хэлэ бэшэгэй таһагай болон ИМБТ эрдэмтэдэй соведэй суглаанууд дээрэ элидхэгдэһэн юм. Оруулагдахаар хараалагдаһан хубилалтануудай зүбшэн хэлсэгдэхэдэ, бүридэмэл үгэнүүдые богони зурадалтайгаар бэшэхэ гээшэ маргамаар байна гэжэ үгэ хэлэгшэд тэмдэглэһэн байна. 2003 оной апрель һарада орфографическа комиссиин суглаан зарлагдажа, дүримдэ оруулагдаха хубилалтанууд дэлгэрэнгээр тодорхойгоор харуулагдажа, дахин зүбшэн хэлсэгдэбэ. Хамта бэшэгдэхээр хараалагдаһан бүридэмэл үгэнүүд тухай элидхэл шагнаад байхадаа, үгэ хэлэгшэд тиимэ бэшэлгэтэй үгэнүүд дан олон болошохо байна, тиигээд заримынь таарамжагүй байна гэжэ хэлсэһэн юм. Жэшээнь, алтан зулам, алтан батагана, алтан гургалдай, алтан жэгүүр, ямаан арса, ямаан үбһэн, ямаан бургааһан, тэмээн жороо, үнэгэн жороо гэхэ мэтэ үгэнүүд. Тиимэ болохолоороо буряад бэшэгэй дүримые, тэрэ тоодо бүридэмэл үгэнүүдэй бэшэлгые гээшэ, 1931 оной найруулгаар үлөөхэ гэһэн шиидхэбэри абтаа. Саашань хэлэхэдэ, мүнөөнэй литературна хэлэн хадаа олон үүргэ дүүргэнэ. Тэрээн дээрэ үхибүүд түрэлхи хэлэеэ һургуулида шудална, эрдэмдэ һурана, энгэй байдалда хэрэглэнэ. Манай уран зохёолшодой шүлэг, дуун, зүжэг, рассказ, повесть болон романууд, мүн аман зохёолой найруулганууд буряад үндэһэн бэшэгэй хэлэн дээрэ хэблэгдэжэ, уншагдажал байна гээшэ. Элдэб олон ном, сэтгүүлнүүд буряад хэлэн дээрэ хэблэгдэнэ. Тэрэнэй гадна буряад хэлэн дээрэ театр, кино, телевидени, радио хүдэлнэ. Үдэр бүри элдэб юумэ харуулна, һонин дамжуулгануудые хэнэ гээшэ. Мүнөө сагта энэ буряад хэлэнэй хүгжэлтын ямар асуудалнууд табигдана гэжэ хэлэхэдэ, иимэ байна. Буряад хэлэ үзэлгын, хүгжөөлгын болон хамгаалгын асуудал хадаа Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай болон Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин, зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин ажал ябуулгын гол шухала зорилгонуудай нэгэн болоно. Уласай ниитэ зоншье буряад хэлые һуралсалай һалбаритай нягта холбоотойгоор хүгжөөхэ хэрэгтэй гэжэ һайн ойлгоно ёһотой. Буряад Улас дотор буряад хэлэ һургуулинуудта зааха, зоной дунда дэлгэрүүлхэ болон хэрэглэлгыень үргэдхэхэ талаар эрхэ байдал тогтоохын тула эдэбхитэй ажал хэгдэнэ, мүн ябуулагдана. Жэшээнь, 1214 ондо абтаад, 2020 он болотор хүсэндөө байха «Буряад Улас дотор буряад хэлэ хамгаалха болон хүгжөөлгэ» гэһэн Буряад Уласай гүрэнэй программын хэмжээндэ бэелүүлэгдэнэ. Тус программын ашаар уласай һургуулинууд буряад хэлэ болон уран зохёол заалга эмхидхэхэ мэргэжэлтэ багшанараар, аша үрэтэй һуралсалай методическа ном һудараар хангагдаха түсэбтэй гээшэ. Тиигэжэ гүрэнэй программын һуралсалай эмхи зургаануудай һургуулиин шэнэ үеын ном һудараар хангагдаһан гэһэн шугамаар түсэб дүүргэгдэнэ гээшэ. 2015 ондо хоёрдохи жэлээ буряад хэлэ үзэжэ байһан һурагшадта зорюулагдаһан «Амар мэндэ» гэжэ һуралсалай методическа номуудай комплекстэ бэлдэгдэн гараа. 2015 ондо Болбосоролой яаманай захилаар Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин заагшадай болон эрдэмтэдэй бүлгэмэй бэлдэһэн «Ахамад ангинуудай һурагшадай үзэхэ буряад уран зохёолой түүхэ» гэһэн ном хэблэгдээ. Тэрэнэй гадуур Буряадай Уласай ехэ һургуулиин зүүн зүгэй дээдэ һургуулида буряад таһагай багшанар хоёрдохи жэлээ буряад хэлэнэй ерээдүй багшанарые баһа бэлдэжэ байна гээшэ. Буряад хэлэн дээрэ уран зохёолнууд Соёлой яаманай жэл бүхэндэ үнгэргэдэг «Уран зохёолой юртэмсэ» гэһэн мүрысөөнэй хэмжээндэ хэблэгдэдэг юм. Һүүлэй үенүүдтэ ехэ олон номууд гараад байна. Жэшээнь хэлэхэдэ, Батацыреновай «Саһан шуурган», Бадаевай «Ивалгамни» гэһэн дуунуудай суглуулбари, Гуруевай «Амин гол», Дабаевай «Александрина», Улзытуевай «Шүлэгүүдэй суглуулбари», Ятахановагай «Живая азбука бурятского языка», Абидуевай «Тэхэ Бабанын түүхэ», Янхабоевай «Түрэл нютагайнь баялиг», тиихэдэ «Уг гарбалаа сахи» гэжэ эрхим жэшээтэй үреэл магтаалнуудай суглуулбаринууд мүншье хэблэгдэһэн байна. Буряад хэлэнэй мэргэжэлтэдые бэлдэлгэ хадаа буряад хэлэ хүгжөөлгын шухала зорилгонуудай нэгэн болоно. Мүнөө дээрээ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули болон Буряадай Уласай багшанарай колледж иимэ мэргэжэлтэдые бэлдэнэ. Эндэ нилээд орёо шиидхэхэ гээшэ асуудал гаража ерэнэ. Хангалгатай һууринуудай дутагдал. Тус һуралсалай эмхи зургаанууд бүхыдөө хэлэ бэшэг гэһэн шэглэлээр үгтэдэг үсөөхэн һууринуудһаа али тэдыень буряад хэлэндэ үгэхэ баатай болоно. Яаманай һанамжаар, түрэл хэлэн болон литература гэһэн амиды федеральна гүрэнэй һуралсалай стандарт зохёон бэлдэжэ, хангалгатай һууринуудые хүрэхөөр хараалха гэжэ хэлэгдэнэ. Тэдэнэмнай федеральна засагай зургаануудай мэдэлэй эрхэ болоно гээшэ. Тус асуудалые арга боломжоороо шиидхэхын тула Буряадай Болбосоролой яаман буряад хэлэн болон литературын багшанарта нэмэлтэ мэргэжэлэй һуралсалай талаар программануудые бэелүүлһэн байна. 2015 ондо «Буряад хэлэ болон литература заалгын методика» гэһэн программаар Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида 67 мэргэжэлтэд бэлдэгдээ. Буряад хэлэнэй багшанарай мэргэжэл дээшэлүүлхын, эрхим дүй дүршэл тодоруулжа дэлгэрүүлхын тула «Эрхим багша» гэһэн уласай харалган үргэн дэлисэтэйгээр үнгэрнэ. Зүгөөр эндэ онсолон тэмдэглэхэ юумэн гэхэдэ, гансашни буряад хэлэнэй багшанарые бэшэ, харин сурбалжалагшадые, дикторнуудые, актёрнуудые болон бусад хэлэндэ хабаатай бусад мэргэжэлтэдые бэлдэхэ шухала болонхой. Гадна буряад хэлэ шудалгын түсэлнүүдэй болон программануудай бэелүүлгые эрдэмэй методическа талаар хангаха ажал яһала ябуулагдана. Буряад хэлээр заабол шудалагдаха ёһотой үгэнүүд соносологдоо. Буряад хэлээр табадахи, юһэдэхи классуудта үзэгдэхэ һургуулиин номууд шэнээр хэблэгдэжэ гаранхай. Энээнэй гадуур һургуулиин наһанай хүүгэд хэр зэргэ түрэл хэлэеэ мэдэнэб гэһэн шэнжэлгэнүүд хэгдэнэ гээшэ. Эдэл үхибүүдэй буряад арадай хэлэнэй ерээдүй дулдыдаха гэжэ бидэ мэдэнэбди. Манай Буряад Уласта тогтоһон байдалда буряад хэлэ хамгаалгын болон хүгжөөлгын шиидхэгдээгүй асуудалнуудые шэнжэлгэдэ эрдэмэй үндэһэтэ хандалга онсо туһатай болоно. Энэ хадаа түрэлхи буряад хэлэтэй һурагшадай тон зүб тоо хараалан баримталга гээшэ. Тиихэлээрээ хүүгэдэй буряад хэлэ мэдэсын зэргэ элирүүлхэ шухала. Һургуулинуудай буряад хэлэ заалгын түсэбүүдые захиралтада тааруулха. Гүрэнэй программын бэелүүлгын тула харюусалгатай албан зургаануудта болон байгуулгануудта зууршалнуудые бэлдэхэ арга олохо хэрэгтэй. 2015 оной ноябрь, декабрь һарануудта Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаман буряад яһанай һурагшадай түрэл хэлэеэ мэдэсын хэмжээ элирүүлхэ зорилготойгоор уласай бүхы һургуулинуудай хабаадалгатай ехэ шэнжэлгэ үнгэргөө юм. Энэ шэнжэлгэ үнгэргэдэ манай Зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин буряад хэлэнэй багшанар ехэ оролдосо гаргажа хабаадаһан байна. Нэгэдэхи шатын шалгалтын дүнгүүдээр бүхы һурагшадай тоонь 42235 гэжэ тоологдоно. Харин тэдэнэй 16432-ынь хэлэеэ һайн мэдэнэ. 14722 хүн муу мэдэнэ. Хэлэ мэдэхэгүй үхибүүд хадаа 11443 үхибүүд болоно. Энэ тоо хараад үзэхэдэ, энэ буряад хэлэндэ хүүгэдэй сэсэрлигэй эхилжэ, эхин классуудта, мүн гэртэхин буряад хэлэн дээрэ үхибүүдээрээ хөөрэлдэжэ, түрэл буряад хэлэеэ саашань гүнзэгыгөөр шудалжа, буряад арадайнгаа ёһо заншал сахижа, саашань залуушуулда дамжуулжа байха ёһотой гэжэ би һананаб. 2016 оной январь, февраль һарануудта энэ шэнжэлгын хоёрдохи шата болоо гээшэ. Эдэ шэнжэлгэнүүд саашанхи ажал ябуулгын түсэб боложо үгэхэ дамжаггүй. Юундэб гэхэдэ, энэ хэмжээ ябуулган хадаа заншалтай болохо ёһотой. Мүн буряад хэлэ үзүүлгын болон заалгын асуудалнууд тушаа олониитын һанамжа саг үргэлжэ шалгажа байха гэжэ би һананаб. Һуралсалда мүнөө элдэб үеын, элдэб оньһото түхеэрэлгэ элдэбээр ашаглагдажа эхилээ. 2015 ондо үнгэргэгдэһэн конкурсын хэмжээндэ буряад хэлэн дээрэ хүүгэдэй мультфильмнүүд буулгагдаа. Һүүлэй жэлнүүдтэ буряад хэлэнэй кабинедүүдые шэнэлэн оньһожоруулха ба харан һургуулиин хэрэгсэлнүүдээр хангаха ажал ехэ эршэмтэйгээр ябуулагдажа байна. Буряад хэлэнэй IT кабинедүүд һургуулинууд руу ерээ. Һургуулинууд, буряад хэлэнэй багшанар мүнөө үеын эрилтэнүүдтэ хүсэд дүүрэн харюусама түхеэрэлнүүдтэй боложо байна, болохошье гэжэ найдагдана. Тиихэдээ ехэнүүд IT компанинууд тус ажалда ехэ эдэбхитэйгээр хабаадалсана гээшэ. Буряад хэлэнэй багшын ажал хангаха зорилготой «Уран зохёол соносхо һан» гэһэн сахим номой һан, «Мүнгэн дуһалнууд», «Буряад зохёолой алтан жасаһаа» гэһэн видео түхеэрэл худалдан абаа. Эдэ хэмжээнүүд буряад оршон байгуулха талаар горитой түлхисэ боложо үгэнэ. Саашань хэлэхэдэ, ганса энэ һургуулиин хэшээлнүүдэй гадуур, мүн классһаашье гадуур буряад хэлэн дээрэ яһала ажал ябуулагдажа байна. Зунай амаралтайшье лагерьнууд бии болоод байна гээшэ. Жэшээнь, хүүгэдэй, оюутадай зунай амаралтын үедэ хэлэ зааха талаар горитой ажал манай Буряад уласта ябуулагдажа байна. Энээниие Буряадай багшанарай колледжын, манай Зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин талаһаа ехэ ажал ябуулагдажа, Байгал далайн эрьедэ этнолагерь бии болоод байна. Жэшээнь, «Будамшуу» гэжэ лагерь ехэ амжалтатайгаар хүдэлжэ байна гээшэ. Саашадаа тэрэ мүнөө жэл бүри манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин буряад хэлэ бэшэгэй таһагай багшанарай үүсхэлээр Жэл бүри баһа Байгал далайн эрьедэ Максимихада ехэ тэрэ оюутадай баһа иимэ зунай лагерь боложо, яһала олон оюутад эндэ эдэбхитэйгээр хабаадажа байдаг. Саашадаашье хабаадаха гэжэ һананаб. Соёлой яаман заншалта болоһон уласай хэмжээнэй конкурснуудые үнгэргэнэ. Жэшээлбэл, иимэ байна. Хүүгэдэй театрнуудай дунда «Зархайн шэди» түльгэрнүүд, «Эдир Будамшуу», КВН буряадаар, шог ёһотой зохёолнуудай «Хүхюу буряад», мэргэжэлтэ бэшэ театральна бүлгэмүүдэй «Мүнгэн жолоо», «Мүнгэн тобшо» гэхэ мэтэ жэл бүри үнгэрнэ гээшэ. Буряад хэлэн дээрэ электрон оньһото мэдээсэлэй нөөсэ байгуулхын болон ажалые хангахын тула нэбтэрхы толиин удха шанартай, сагай хизаарлалтагүй мэдээсэлтэй, үргэн уншагшадай ядамаггүй хэрэглэхээр «Соёл.ру» гэһэн портал байгуулагдаа. Бүхы толилолнуудынь гэрэл зурагуудтай ба видеоматериалнуудтай, бүри дэлгэрэнгыгээр мэдээсэхын тула сэдэбтэ дүтэрхы элдэб зууршалга залуурнуудтай. Хүүгэдые буряад хэлэтэй болгохо гэбэл, үе сагай эрилтээр алхалха гээшэ тон шухала. Мүнөө үеын үхибүүд ба залуушуул гар утаһа, нетбук, планшетгүйгөөр байжа шадахагүй. Ниитэ сүлжээнүүдтэ, электрон шуудан соогоо үндэһэн хэлэн дээрэ бэшэлсэхэ, хөөрэлдэхэ арга боломжотой болобо гээшэ. Google Play сахим дэлгүүр хэрэглэжэ, хөөрэлдэхэ арга боломжотой болобо гээшэ. Шэнэ үеын ямаршье iPhone, iPad, оньһото түхеэрэл дээрэ буряад хэлэнэй үгэнүүдые табиха арга бии боложо байна гэжэ һануулан тэмдэглэе. Буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ интернет ба элдэб ниитэ сүлжээнүүд аргагүй ехэ туһаламжа, түлхисэнүүд болоно. Түрэл хэлэндээ дуратайшуул буряад хэлэн, дэбтэр, хүсэл гэхэ мэтын элдэб бүлгэм хуудаһануудые найруулан, үдэр бүри тэдэнээ шэнэлэн, олониитын анхарал татана. Буряад Уласай засагай газарай мэдээсэл шэнжэлгын хороон буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ тэдхэмжын мүнгэ һомолон, харалгануудые найруулжа, тэдэнэй илагшадтай хэлсээ баталжа, шэнэ үүсхэлнүүдые мүнгөөр хангана. «Бурятия» ГТРК хадаа сэхээр гарадаг «Шууд» гэһэн дамжуулга дурадхаа. Соёл болбосоролой ба хэлэнэй хүгжэлтын асуудалнууд, арад зоной хани барисаан, байгаали хамгаалгын, ёһо заншалай, элүүр ажамидарал, тамирай, түүхын болон бусад асуудалнуудта хабаатай элдэб сэдэбүүдтэй юм. «Байкал Дейли» гэһэн мэдээсэлэй агентство «Буряад дээрэ һонинууд» гэһэн түсэл бэелүүлхэдээ, буряад хэлые гол шухала мэдээсэлнүүдтэй холбон дэлгэрүүлхэ зорилгодоо табин байна. «Алтаргана» ООО-гой «Минии буряад» гэһэн телевизионно түсэл тухай мэдэнэбди. Программа соогоо Шэнэхээндэ, Монголдо, Агада, Эрхүү можо руу, Буряад ороноор таража һууһан буряадуудай ажабайдалтай танилсуулна. «Мир Бурятии» ООО «Радиотеатр» гэһэн түсэл дурадхаа. Буряад хэлэн дээрэ хүгжэмэй болон абяанай шэмэглэлтэй радиозүжэгүүдые, уран һайханай, публицистикын дамжуулгануудые найруулан, олоной анхаралда дурадхажал байна. Уласай болон аймагай һонинууд буряад хэлэн дээрэ хуудаһануудые толилуулха болоо. «Мон уула фильм» ООО бүгэдэ буряадуудай «Алтаргана» һайндэртэ зорюулжа промо-роликуудые дурадхаһан байна. «Бикс» ООО радиодо «Буряад хэлэнэй радиохэшээлнүүд» гэһэн түсэл бэелүүлэгдэнэ. Тэрэнэй гадуур мүнөө һүүлэй үедэ тэрэ Ким Харганаевай «Түхэриг» гэһэн баһа нэгэ программа харуулагдажа эхилэнхэй. Тэрэн соо манай Улаан-Үдэ хотын залуушуулшье, наһатайшуулшье хэр буряад хэлэеэ үзэнэб гэжэ тиимэ нэгэ һонин программа ябана гээшэ. Иигээд хараад үзэхэдэ, арбан хүнһөө нэгэ хоёрынь лэ буряад хэлэн дээрэ һайнаар лэ хэлэжэ, оршуулжа шадана. Энэмнай баһа ехэ хүндэшэг асуудал гараад байна гэхэдэ болохо. Олоншье зомнай буряад хэлэеэ үшөө һайнаар мэдэнэгүй. Буряад Уласай Арадай Хуралай үндэһэ яһатануудай хоорондын харилсаануудай болон эрхэтэдэй үүсхэлнүүдые хүгжөөлтын талаар хороон жэл бүхэндэ буряад хэлэндэ хабаатай элдэб грантнуудай мүрысөөнүүдые үнгэргэдэг юм. Жэшээлбэл, буряад хэлэ ба литературын багшанарай эблэл һурагшадай дунда аман хэлэлгэ хүгжөөлгын «Уран үгын дээжэ» гэһэн түсэл бэелүүлнэ. Буряад хэлэнэй багшанарай хоорондо элдэбын мүрысөөнүүдые үнгэргэнэ гээшэ. Буряад хэлэнэй залуу багшанарта ажалдаа эрмэлзэн ажаллаха, мэргэжэлээ дээшэлүүлхэ хэрэгтэнь туһаламжа болгон семинар, һорилго, тренингнүүд эмхидхэгдэнэ. Гадна буряад яһанай бэшэ хүнүүдэй дунда заншалта «Буряад хэлэн баян даа» гэһэн мүрысөөн, утаһан дээрэ түрэл хэлэеэ үзэхэ гэһэн «Амисхал» түсэл, буряад хэлэн дээрэ «Ералаш», «Минии угай түүхэ» түсэл, «Домогой сууряан» гэһэн программа, буряад хэлэн дээрэ хүүгэдэй хүгжэмтэ зүжэг гэхэ мэтые тоолон нэрлэмээр байна. Буряад Уласай үндэһэн угсаатанай болбосоролой эмхинүүдэй эблэлдэ юһэн һургуули оронхой. Нэрлэбэл, Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернат, Хэжэнгын аймагай Хэжэнгын интернат һургуули, Захааминай аймагай Сахирай интернат һургуули, Түнхэнэй аймагай Шэмхын интернат һургуули, Улаан-Үдэ хотын 29-дэхи буряад гимнази, Загарайн аймагай Агван Доржиевай нэрэмжэтэ Асагадай интернат һургуули, Мухар-Шэбэрэй аймагай Алташын Адагай интернат һургуули, Хэжэнгын аймагай Мункинай нэрэмжэтэ Хэжэнгын лицей, Зэдын аймагай Сосоровай нэрэмжэтэ Сагаатай дунда һургуули. Эдэ һуралсалай эмхинүүд буряад хэлэ хүгжөөхэ, дэлгэрүүлхэ хэрэгтэ горитой хубитаяа оруулжа байна. Мүнөө һая октябрь һара соо буряад 29-дэхи гимназида «Оюун бэлиг» гэжэ буряад хэлэн дээрэ ехэ һонин удхатай мүрысөөн үнгэрөө. Энэ мүрысөөндэ энэ бүхы энэ буряад эблэлэй юһэн һургуулиин һурагшад ерэжэ, эдэбхитэйгээр хабаадажа, ехэ һонин проектнүүдые, ехэ һонин элидхэлнүүдые хэһэн байна. Дээрэ нэрлэгдэһэн бүхы хэмжээ ябуулганууд буряад хэлэнэй хэрэглэлгын оршом үргэдхэхэ, ниитэ зоной дунда дэлгэрүүлхэ, эрхэ байдалыень дээшэлүүлхэ зорилготойгоор үнгэргэгдэнэ гэжэ би хэлэхэ байнаб. Тиигээд энэ мүнөө октябрь һарын, габшагай һарын нэгтэ буряад хэлэнэй һайндэр болжо байна. Энэ манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин, Зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин буряад таһагай, буряад хоёр кафедрын болон буряад хэлэеэ сахим үргэн ябуулгын талаһаа энэ октябриин 22-һоо 7 хоногой хугасаа соо буряад хэлэнэй һайндэртэ зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд болохонь гээшэ. Тиигээд би таанадые, бүхы манай дээдэ ехэ һургуулиин оюутадые болон багшанарые энэ тус һайндэртэ эдэбхитэйгээр хабаадажа, түрэл буряад хэлэеэ саашань үргэжэ, буряад арадайнгаа ёһо заншал сахижа, залуушуулда дамжуулжа ябахамнай болтогой гэжэ хэлээд, энэ мүнөөдэрэйнгөө лекци би түгэсэбэ гээшэб һэн даа.